大家咧學到這片，應當吼對這種花，抑係講種這植物有小可了解咧。毋過其實種這植物，還愛去照顧這植物，還有當多个孔孔竅竅哦。續等跈等阿宗牯共下來進入下一段，來看一下種植物有哪兜需要注意到个要領囉。相信吼，屋下肚自家有在該種个植物个好朋友吼，定著會知吼，種植物毋係恁該个事情，愛注意到日頭啊，愛注意到仰般去淋花、淋菜、淋水，還過這泥質乜當重要。毋過這下愛摎大家共下來分享个第二隻句型，華語安到什麼什麼最什麼什麼，麼个麼个盡麼个麼个。好，這就係講，哦，我最喜歡吃漢堡。𠊎盡好食漢堡，這个盡吼在平常生活裡肚，乜輒常用得著，當方便，吼，又最危險，盡重要，該下就會用到這隻句型。比如講吼，佢講哦，愛照顧講日頭哦，日頭係盡重要个，剪刀係盡利个，麼个又盡危險个，這種句型在𠊎俚生活裡肚輒常會講到。比如講，這个盡、盡、最、最。來，共下來看一下例仔囉。第一隻，盡、最，日頭盡重要，日頭盡重要，陽光最重要，陽光最重要。無毋著吼，曬日頭當重要哦。第二隻，盡、最，剪刀盡利，剪刀盡利，剪刀最銳利，剪刀最銳利。好，下背來看一下，盡、最，剪刀尖尖盡危險，剪刀尖尖盡危險，剪刀很尖銳最危險囉。哦，這片共樣哦，刀摎該第一隻尖都共樣愛變調，剪刀尖尖，恁仔吼，做毋得唸做剪刀尖尖，恁仔就聽起來怪怪了哦。好，既然大家就學會了盡這个句型吼，毋過呢，可能有人係講講南四縣啊，抑係講講其他腔調个好朋友，你可能會想講，毋過平常時聽到這个盡又像係當仰般形个意思，無毋著啊，在北四縣裡背肚，盡就會表示最高級个意思。毋過係講到其他腔調，有可能這个盡就表示非常、very、非常个意思。故所你係有聽到別人講盡仰般形該下，你可能愛分辨一下，佢到底講个係哪種腔調囉。毋過呢，大家還記得該下阿芳仔在花市裡肚買了麼个植物無？哦，轉屋下過後，單淨植物還毋罅，還愛家啦伙。人講嘛吼，工欲善其事，必先利其器。哦，鈍刀使利手，愛有這个刀嫲吼，這个做个總舖、做个廚師个人，正做得好下廚嘛，正做得煮出一桌个好菜。係在照顧這兜植物該下，到底愛注意到哪兜个東西，正做得分這个植物生來勇勇又靚又鬧咧？共下來看下去囉。